Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Hari ini ulun hendak membawai buhan pian berjalanan ke higa Mitra Plaza atau Jalan Pekapuran B Laut, yang di mana waktu zaman bahari lagi zamannya Mitra rame, itu di higanya tuh atau di belakangnya tuh ada warung sapinggiran jalan tuh, nah, warung ja, warung makan, amun ingat lah buhan pian. Jadi ulun hendak bawa pian bernostalgia melalui jalan itu, habis itu ke jalan yang ada Tiara Ponselnya. Nah, yang mana waktu masa jaya-jayanya Tiara Ponsel ini adalah salah satu wadah bubuhan kita orang Banjar itu bertukar HP, menjual HP, iya kah buhannya? Habis itu kita menyubalah ke gang yang ada katupatnya tuh, atau gang jalan nang Kampung Katupat. Nah, habis itu kita bulik memutari lagi bahasa jalan gang di higa Mitra itu, hanyar bulik lewat yang jalan tambus tuh langsung ke Pekapuran ada lo. Nah, situlah. Jadi hari ini ulun hendak bawa pian jalan-jalan singkat mengenang memori yang begitu banyak di higa Mitra Plaza nih. Baiklah, izinkan dulu ulun sebelumnya mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu dimudahkan dalam mencari rezeki, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu berbahagialah buhan pian lah, jangan lupa untuk tersenyum. Mudah-mudahan hati kita semuanya diberikan kemudahan, diberikan kelapangan dada ya lah. Mudah-mudahan apa yang kita kabul, dihajatakan bisa segera dikabulkan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ini kita pas ada di muka Mitra Plaza Banjarmasin jalannya lah. Jadi kita habis ini belok kiri. Nang ada pernah bernostalgia lewat sini ya lah. Nah, dulu kita masuk belok kiri, di sebelah kanan ini dulu ada parkir, kalaunya saking penuhnya di parkiran di belakang Mitra nih. Nah, nih kita lewatin. Nah, pas di sini dulu lah, banyak banar warung, amun bubuhan pian ingat ya lah. Ini warung aja di sini, habis itu kan pindah ke sini nih, nih. Nah, ke belakang nih, di belakang. Nah, di sini. Ini warungnya masih aja buka buhannya. Jadi amun hendak makan di situ, bernostalgia, masih buka lah. Amun nang masih begana di Banjar, kawa aja masih beelang-elang situ ada acil-acil. Orangnya masih itu-itu jua buhannya. Nah, ini ulun stop setumat memvideokan, tapi kada ke sana lah. Nah, jadi dari sini aja. Nah, inilah kenangannya kita bahari lagi Mitra rami-raminya ya lo. Amun malam tahu ai masih rame di sini kira-kira. Nah, jadi ulun ke sini, habis itu ulun jalan mukanya Tiara Ponsel lah. Kita melihati wadah orang berjual HP. Wahini banyak dibongkar yang di sebelah kiri kita nih, karena di atas sungai. Jadi di situ karena habis di apa tuh, jurang tuh dipapas seberataan karena jalur hijau lah. Jadi sungainya tuh hendak dilebari kemungkinan atau dipasangi siring biar kada kumuh lagi lawan rencana tuh biar sungainya mengalirnya tuh lancar, biar kada mudah banjir lagi. Nah, jadi kita habis ini belok kanan. Nah, langsung lo ada masih bangunan sedikit dan yang sudah dibongkar. Mungkin di sini disuruh bisa bongkar sendiri atau kayak apa. Jadi begemetan aja membongkarnya buhannya. Soalnya kalau hendak memakai kayu-kayunya kan masih bisa nih. Nah, jadi begemetan membongkarnya. Nah, sebelah kanan Tiara Ponsel masih buhannya lah, masih banyak di seberangan gin masih banyak bejual buhannya, buhannya bejual HP-HP second tuh. Nah, di sini lingai sudah. Habis ini kita belok kiri naik jembatan, habis itu langsung ke Kampung Ketupat setumat melalui ja sampai di muka masjid yang tuh ada jembatan, kita belok kiri lagi, kembali lagi ke arah muka yang ada Mitra Plazanya tuh. Nah, ini kita turun. Awaslah mun buhan pian bakendaraan turun di sini soalnya curam alias tinggi itu turunannya. Nah, nah, ini kanan kiri ini banyak orang berjualan ketupat, buhannya lah, ketupat lawan lontong. Handak korongkongnya aja bisa, handak yang sudah masak siap hiris-hiris bisa, ada jual lengkap sini buhannya lah. Nah, jadi bila buhan pian hendak mensop nukar lontongnya di sini bisa langsung. Nah, kada usah pian baulah mencacari daun-daun apa tuh, daun nipah kah, daun nyiur kah tuh. Nah, dari sini kita naik jembatan lah. Nah, kita kada tarus ke Kampung Katupatnya yang di sana. Jadi kita di sini babulik arah ke arah ke Mitra tadi karena kita mengingat kembali ya, masa-masa lalu nang rancak makan di warung acil-acil situ. Ini videonya ulun memang kada panjang lah karena ulun kebujuran ada hauran tarus, semalam gin ulun kada ma-upload, jadi minta maaf. Mudah-mudahan dalam beberapa hari ini sudah tuntung gawian ya lo, jadi ulun bisa lagi ma-upload. Minta doanya pian lah, mudah-mudahan ulun lancar tarus, usaha ulun lancar, jadi ulun nyaman jua ma-uploadnya. Nah, itu usaha ulun lancar, habis itu YouTube ulun pasti lancar jua amunnya usaha ulun lancar nggih. Jadi minta doa buhan pian seberataan lah. Mudah-mudahan usahanya ulun lancar, usaha pian lancar jua, berajakian seberataan. Nah, kita belok kiri langsung. Nah, habis ini kita bulik kayak lagi ulun ya lah, ulun tutup di sini. Jadi terima kasih untuk buhan pian yang sudah meumpati video ulun walaupun kada panjang, ulun hanya sekedar membawa pian mengingat masa lalu. Bernostalgia ja orang tuh bahasa wahini ini lah. Inggih, ayu ja. Akhir kata ulun minta rela, minta maaf, minta redo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.